Grazie à voi, Presidente. Dunque, hè una muzione chì tratta di a cunvenzione chì n'emu parlatu eri, a cunvenzione trà u Statu è a cullettività cuncernendu l'insignamentu bislingu in generale. In su quadru quì m'interessu à l'insignamentu bislingu à u primariu, in particulare u ricrutamentu di prufessori di e scole. Sapete ch'ellu ci hè un cuncorsu chjamatu CRPE, cuncorsu regiunale di prufessori di e scole, è a cunvenzione hà pigliatu l'ingagiamentu di ricrutà à minima a metà di prufessori nant'à posti specifichi. Ma dapoi parechji anni digià, u numeru di prufessori, di candidati prisentati in un cuncorsu specificu, ùn hè micca abbastanza impurtante per avè prufessori ricrutati nant'à tutti i posti. Allora, u nostru scopu ùn hè micca di fà calà u livellu di prufessori di e scole, dunque ùn hè micca di ricrutà, scusate, ùn hè micca di ricrutà, ci hè appena di rimore, dunque. State attenti à ciò ch'ella dice l'oratrice. À ringrazià vi, o Presidente. Dunque, u nostru scopu ùn hè micca di fà calà u livellu è dunque di ricrutà, ancu s'è i candidati ùn anu micca u livellu, u nostru scopu hè di fà chì a furmazione sia sufficiente per avè u numeru di candidati necessariu. Dunque, e nostre dumande sò simplice. Exhorte l'Éducation nationale à tenir les engagements pris par la convention État-CTC. Demande à l'Académie de Corse de mettre en place toutes les actions nécessaires pour permettre d'atteindre les objectifs fixés, tant concernant les taux d'élèves en filière bilingue que les taux de recrutement dans chaque concours et la future mise en place d'un concours unique. Demande une modification substantielle des engagements de l'habilitation en langue corse du premier degré, de sorte d'utiliser au mieux les ressources humaines disponibles là où elles sont nécessaires. Demande à l'Académie de Corse et à l'ESP de l'Università di Corsica de travailler conjointement à l'élaboration d'un plan de préparation des étudiants au CRPE permettant aux préparataires d'obtenir un niveau suffisant pour enseigner en école bilingue et donc se présenter au concours langue régionale. À ringrazià vi.